Hallo, hola, woo jeit et? So, wie sent nu bie Wäakj 23, Bibelvarsch studieren fa dise Wäakj. Mien Nomen es Utje Fäa. Von dit Buak, waut wie derchgonen doonen, 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen. So, de ieeschte Varsch, waut jejäft woat fa dise Wäakj, es Spricha 31, Varsch 27. See kjikjt doano no de Wäaj von äare Famielje un at nich daut Broot von Fulheit. Dit rät von eene Fru, waut doa kjikjt no de Wäaj von äare Famielje un woo see kaun doa sennen fa dee, woo see kaun de Mame sennen, waut äare Kjinja fält, un woo see kaun de Hushoola sennen, de Fru sennen to äa Ehemaun, un see at nich daut Broot von Fulheit. Daut meent, see es nich ful. See deit nich Tiet vedriewen met aundre Dinja, waut ar nuscht halpt hia opp Ieed to doonen, un waut ar nuscht woat halpen enne Eewichkjeit. So, dise Wäakj wia von Äten moaken, entwäda waut backen, Soltet moaken, Seetet, waut emma et es, waut emma et es, waut dien Maun sien favorite, sien bastet Äten es, daut moaken fa am. Un dan am daut doonen opp eene Wäaj, woo daut schmock looten deit, woo daut welkomen sitt, am daut deist jäwen, daut daut sajen deit, daut du räakjenst am väl, hee meent väl to die, un daut, mau wan daut noch mucht een Deel Oabeit sennen, daut du deist daut wäajen fa am, wäajen du leefst am. Deist du daut to bewiesen, daut hee es väl wieet to die. So, näakjstens es dan ieeschte Tessalonicha 4, Varsch 11. Un junt doarom to bemieejen, daut jie stell sent un june ieejne Jeschaften doonen un met june ieejne Henj oabeiden, soo aus wie junt daut jeboden haben. So hia de Paulus deit nu een Breef schriewen no de Kjoakj en Tessalonicha. Un hee deed doa to de Frues, dit es waut hee to de Frues un to de, hee sajcht uk Breeda, en de Varsch vea daut, un hee wia to de Menschen doa, un see sellen sikj doarom bemieejen, daut see stell sent, mau stell em Jeist un nich too väl sajen, nich too väl emma fuaz äare ieejne Ideeen sajen, un sikj aun äare ieejne Jeschaften doonen, dan äare ieejne Business kjemmren, nich äare Näsen doa nenn stäakjen, wua et nich jehieet. So, un met june ieejne Henj oabeiden. Un see sellen schaufen met äare ieejne Henj. Hee haud emol bemoakjt, soon Mensch, waut doa sea Nerventrubbel haft, ooda Depression haft, es soo foaken eene Persoon, waut nich deit met äare ieejne Henj schaufen väl. Dee doonen waut, oba nich väl. Un een gooda Rot fa wan een Mensch goot Nerventrubbel haft, es, ieeschtens bäden, no Gott gonen. Sea väl Dietsche han sea Trubbel met Nerven, wiels dee veloten sikj nich opp Gott. Wiels dee jleewen noch nich, waut Gott sajcht, daut Jesus fa an jestorwen es. Dee veloten sikj bloos opp sikj selfst, oba, un daut uk, un dee schaufen nich met äare ieejne Henj, soo aus wie junt daut jeboden haben. Dan näakjstens ut de tweede Tessalonicha 3, Varsch 6 gonen. Oba wie jebeeden junt, Breeda, em Nomen von onsen Harn Jesus Christus, daut jie junt von jieda Brooda trigjtrakjen, dee onordentlich waundelt un nich no de Ordnunk, dee hee von ons jekjräajen haft. So hia sajcht daut Breeda, soo foaken wua emma daut sajcht Breeda en de Schreft, daut meent Menschheit. Opp Enjelsch es daut Wuat brethren, daut meent dee aule, Frumenschen un Maunsmenschen doamet toop. See sellen waundlen, see sellen sikj trigjhoolen von soone, waut sikj een Christ nanen, oba läwen gaunz christloos. Läwen gaunz no de Welt no. Sent dee, sajcht, oh jo, ekj sie uk een Christ, oba äwent see deit sikj gaunz aundasch waundlen un nich no de Ordnunk, no waut Jesus haft jejäft, no Jesus Christus siene Persoon, sellen see sikj aufhoolen aus Christus, dee von ons jekjräajen haft. Soo aus ieeschte Psalm sajcht en Kapitel 1, dee rät von, wie sellen nich en de Wäaj gonen von soone, waut doa gaunz gottloos läwen, wie sellen nich en de äare Kaunseln sennen. Nich, jesäajent es dee, dee de Gottloose äaren Rot nich aunnemt, nich de Gottloose äa Rot aunnämen deit. Een Mensch, wäa sikj een Brooda nant, wäa sikj nant, dee es een Christ, oba läft gaunz gottloos, es nich een Brooda, un dee haft fa een Rot gaunz jäajen de Schreft. Un daut es von waut dise Varsch hia räden deit en tweede Tessalonicha. Nich soone, waut ne gaunz gottloose Rot jäwen deit, dicht bie aus een Frint han, wäajen dee doonen am wajchroden un aufroden von Christus. Dee proowen am von dän rajchten Wajch nom onrajchten Wajch no to gonen, daut eena nich daut jleewen saul, waut de Schreft sajcht. Doa mott eena denkjen, waut säd de Schlang to Eva? Dee säd nich: "No, doo daut nich." Dee säd: "Jo, haft Gott opp iernst soont jesajcht?" Dee muak am, ar en twiewlen, aus Gott werkjlich soont jesajcht haud. Jo, daut es goanich schlajcht. Doo daut du bloos, dan woascht du uk soo kluak sennen aus de aundre aula. Ooda aus Gott selfst, säd de Schlang doa. Oba vondoag dän Dach es daut doch foaken soo, wan et to Dinja kjemt, wua Gott sea kloa haft jerät von siene Fru: "Dit es diene Rol, waut du saust doonen, un dit es, waut ekj die jeboden hab, waut du mie saust jehorchen." Un dan komen de Menschen: "Es daut, waut daut werkjlich meenen deit? Es daut opp iernst, waut Gott soo jesajcht haft?" Gott haft waut Dinja sea, sea kloa beschräwen. Wie aus Frues sellen nich Prädja sennen. Wie aus Ehefrues sellen onsen eejnen Ehemaun unjadon sennen. Nich aule Mana, nich Papa, nich Prädja, nich Brooda, nich Grootpapa, nich Onkel, nich wäa emma doa well em Ehestaunt tweschenmank spälen. Un dee sajcht Gott nich, sell wie unjadon sennen. Daut es onmäajlich, daut eene Fru kaun aul unjadon sennen. Daut schauft nich, daut Frues daut kjennen. Oba wie kjennen Gott 100% unjadon sennen un wie kjennen lieren onsen eejnen Ehemaun unjadon sennen, krakjt soo aus Gott ons jeboden haft, waut wie daut sellen doonen. Soo, dan woa wie doano sträwen. En Jehuarsaumkjeit, met Fräd, met Moot, mootich to väarewajch un met Jnod. Soo väl aun von ons Läwenswajch, waut wie gonen doonen hia opp dise Ieed aus een Christ, es en Jnod. Wie kjennen dän Wajch eenjemol kloa seenen. Eenjemol soo kloa to seenen, eena feelt sikj soo dicht bie, un Christus, eena kaun am soo kloa spieren en sien Läwen, hee leit eenem. Oba näakjste Tieden späat sikj daut soo stekjlich, späat sikj daut soo de Wajch, daut es een bät deepa Holm mank dee, daut es een bät schwoa. Oba de Uagen aun Jesus hoolen en de Eewichkjeit, aun sien Wuat, de Schreft, waut hee sajen deit, waut wie doonen sellen, dan hee leit ons trajcht, krakjt emma, wan wie aufgonen, wajchgonen von dän Wajch, wua hee well han, wua wie sellen gonen. Hee deit ons trajchtleiden, krakjt wua wie wellen. Wie aus Frues doonen uk eenjemol faulen. Un dee faulen nenn, waut see dan fa dee, ooda es veleicht noch emma soo jewast, oba eena kjant daut fa dise Tiet nich. Un wua see dan soo Gottes Wuat befroagen: "Es daut werkjlich soo fa Frues, daut dee nich sellen Prädja sennen? Ooda disen mien Maun unjadon sennen?" Haft nuscht to doonen met dän Maun. Yes, daut es dee, wäm Gott sajcht, du saust leewen un jehuarsom sennen, respecten. Un wan Gott to dien Maun räden deit, hee sajcht uk to dän, dee saul die 100% leewen un met Ea bewoaren. Aus wan nich, Gott hieet siene Jebäda nich mol. Un krakjt soo aus Gott nich dän Maun kaun blessings jäwen, kaun hee de Fru uk nich, wan see nich deit jehuarsom sennen. Daut haft to doonen met ar un äare Jemeenschoft, waut see haft met Gott, met äa christeljet Läwen, Christentum, waut see läwen deit, aus Gott siene Dochta hia opp dise Ieed. Un Gott haft daut soo, soo kloa beschräwen, woo wie sellen läwen aus Christenfrues. Nä, daut es nich emma leicht. Daut es schwoa eenjemol. Besonda wan et kjemt to eenem sien Fleesch stoawen. Oba to eenem sien Fleesch stoawen es sea needich aus een Christ. Un dän Heiljen Jeist nofoljen. Soo, näakjstens es dan 1. Timotäus 5, Varsch 10. Dee een Zeichnis haft von goode Woakjen, wan see Kjinja oppjebrocht haft, wan see gaustfrie jewast es, wan see de Heilje äare Feet jewoschen haft, wan see de unjajedrekjte Hauntrieekjunk jejäft haft, wan see jieda goodet Woakj nojekomen es. Soo, dit rät von eene Fru, von de Wätfru. Dit rät von Wätfrues un von Frues uk, un von Frumensch, waut du een goodet Zeichnis haft jehaut, daut daut eene Fru es von goode Woakj, Woakjen han. Un näakjstens Titus 2, Varsch 4. Daut see de junge Frues lieren, nichta sennen, äare Mana to leewen, äare Kjinja to leewen. Ha jie mol jewundat, wuarom sajcht et hia, daut de eldre Frues em Harn sellen de jinjre Frues lieren, äare Mana to leewen? Daut deit daut nich von selfst? No, daut deit fa een Gott. Jo, fuaz, wan see sikj befriet han, ooda korz ea jie sikj befriet han, doa sent aul dise sea stoakje Jefeela von Leew. Leew es nich bloos Jefeela. Daut es sea väl uk een seksualischa Drief, waut deit sea driewen un Jefeela brinjen verm Befrieen. Oba werkjlich to leewen es waut een Mensch sikj mott lieren. Un improven doaen, emma wada un emma wada, bat eena sikj daut jelieet haft, werkjlich to leewen. Un leewen es nich bloos Jefeela nofoljen, ooda Erfoarenheiten nofoljen. Daut es werkjlich leewen met daut bewiesen, met Doonen bewiesen, daut een Mensch werkjlich leewen deit un daut dee väl wieet sent bie eenem. Opp een Deel veschiedne Wäaj. Un daut es waut aul dise 50 Doag sent, opp aul dise veschiedne Wäaj, woo eena kaun Leew bewiesen. Titus 2, Varsch 5. Besonnen, rein, Hushoola to sennen, Goots doonen, äare ieejne Mana unjadon, om daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. You know, wan een Frumensch nich deit dise Dinja doonen, waut Gott hia jesajcht haft en Titus, see deit Gott sien Wuat lastren. See moakt aundre Menschen, see haft een gaunz orrajchtet Väabilt met aus eene christelje Fru sennen, un dan daut deit aundre Menschen moaken Gott lastren. Hee daut mol jehieet, oh jo, jana sajcht, dee es een Christ, oba dee deit nich soo läwen aus een Christ. Jo, dee sajcht, see es nu wadajebuaren, see es nu een Christ, nu kaun see en haulfnoaktje Kjleeda gonen, un nu kaun see uk kajetten, un see haud soon Maun, wua see nich jlikjen deed, un Gott sajcht nich to Jesus, daut nu kaun see äa Maun scheeden, un dan opp eemol sajcht see, nu hieet see sikj rom. Wan see haft met äa Maun jescheet. Oba ar fält et aun Maun. Oba jo, see es een Christ. No. Ekj jleew nich, daut wua de Schreft von räden deit. No, jo, de Schreft rät von wan een Frumensch es en Messhaundel aunjestalt woat, wua see abused woat, daut see kaun scheeden. Daut es nich daut een Maun ar kaun vekjielen un vedoagen un messhaundlen. See kaun nu nich romhieren met wäm emma ar et woat jankren. Daut meent, daut bewiest see daut, daut see es nich werkjlich wäa see sajcht, wäa see es. Een Mensch, Frumensch, Maunsmensch, wäa soo deit, jo, dee met äa Mul bekjanen see daut, jo, ekj kjan Gott. Jo, ekj sie uk een Christ. Oba äa Hoat es wiet auf von Christ. Weet nich, väl mol ooda veleicht uk eemol, wua ekj de Bibelvarsch von räden deed, wua Gott sajcht, jo, met äa Mul bekjanen see mie, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Un daut sent aus een heicheln Gloowen, daut es nich een woara Gloowen. Un von soont well Gott nuscht weeten. Un näakjstens es Titus 2, Varsch 2, daut de eldre Mana nüchtern sent, ieeboa, besonnen, jesunt em Gloowen, en de Leew, en de Jeduld. Hia rät et von de eldre Mana, oba fa ons Frues es et krakjt soo. Sea needich daut wie lieren nüchtern to sennen, ieeboa, besonnen, un daut wie jesunt em Gloowen sent, un en Leew, en Jeduld, daut wie lieren Jeduld han en aules. Un daut rät von waut nüchtern meent, daut Wuat nüchtern. Näakjstens es dan 1. Mose 16, Varsch 8 bat 9. Ekj hop dise Oppgowen von dit Buak, waut wie derchgonen doonen, ekj hop dit halpt junt aula väl. Waut von dee, daut Äten moaken, daut jleew ekj, een Deel von junt woaren daut aula doonen. Mieeschtens weens. Sent sea goot doaen, I mean, jie doonen et aul dän Dach, wan jie daut aul doonen, dan woat et mau Tiet noch eene Oppgow moaken. Oba eensjemol, yes, wie moaken, aus Frues, wie moaken emma Äten, oba eensjemol es et needich daut eena special Tiet nämen deit. Un de scheene Moltiet moaken, un daut met een frintlichet Jesecht, met Leew, am daut doonen wiesen, daut du am väl räakjen deist. Soo 16, Varsch 8 bat 9 en 1. Mose. Un dee säd: Hagar, Sarai äare Kjäakjsche, von wua kjemst du, un wua jeist du han? Un Hagar säd: Ekj ran von Sarai, miene Wieetsche, wajch. Un däm Harn siene Enjel säd ar: Go du trigj no diene Wieetsche un jehorch ar. Kapitel 18, Varsch 9. Bat dee Tiet säden see to Abraham: Wua es Sara, diene Fru? Un hee säd: Dee es doa em Zelt. Dan näakjstens es et Spricha 7, Varsch 11. See es lud un hastlich, äare Feet bliewen niemols tus. Soo, dit rät von ne Fru, waut doa gaunz jäajen daut es, aus waut Gott ar jeboden haft. See es lud, haft emma een Deel to sajen, weet sea väl. Eenje Dietsche wudden see dän Radio nanen, dee weet emma aules, weet emma aules, waut om aulem rom jeit. Dit es hastlich, dee es sea opp met strieden, hastlich sennen. Un äare Feet bliewen niemols tus. See foat wajch un see blift nich tus un deit äare Oabeiten tus, waut doa väl to doonen, wua Gott ar beroopen haft. Un näakjstens es dan Spricha 31, Varsch 10 bat 31. Daut woa ekj nu nich gaunz äwaläsen, oba ekj well junt tooroden, jie doonen daut aula äwaläsen. Un dan näakjstens es 1. Timotäus un dan 5, Varsch 13. Besied daut sent see ful un lieren romranen derch de Hiesa. Nich auleen sent see ful, oba uk jeschwanzich un scheppanäsich un räden, waut nich sennen saul. Soo, dit rät von Frues, waut doa ful sent. See doonen nich daut, waut doa jehieet, waut doa äare Oabeit es. See sent ful, see loten de Oabeit en Tag. See gonen no Hus, no Hus, see romranen derch de Hiesa, see gonen doa een bät romdriewen, doa een bät romdriewen un doa een bät romdriewen un dan, ooda hia met dee aun Phone räden un doa aun dän Phone räden, ooda see kjikjen dit Video un dan noch een Video un dan noch een Video un de Dach derch es, de Dach woat gaunz derch un han nuscht jedonen kjrieen. Wan see sent, besied daut sent see ful un lieren romranen. Soo, enne Städ lieren romranen derch de Hiesa un äwa Phones, bie dise Tiet doonen see äwa Phones soo romranen. Leewa tus lieren daut to doonen, de Hus to besorjen, opptofixen, ooda grooten Goaden moaken, een kjlienen Goaden moaken, un waut emma doa fält, waut emma daut es, waut doa fält, toom daut du dien Maun halpen kaust, daut dän, toom dee am, waut doa Help fält, waut hee deit, daut du kaust siene Halpasche sennen. Näakjstens go wie dan nu no daut Wuat goode. Soo, en Titus 2:5, wua daut sajcht goode, goot sennen. Soo, Aposteljeschicht 9, Varsch 36. En Joppa wond eene jewesse Jinjarin met Nomen Tabita, waut äwasat heet Dorkas, dee voll von goode Woakjen un Almosen wia, dee see eewd. Ieescht emol, aus ekj mie Jelt jewäwings wie en Virginia wonden, doa wia eene Fru opp de gaunze Kolonie, waut see dit deed. Ekj kaun nu nich mol nau sajen, waut see heeten deed. Äa Nomen weet ekj nich, oba see wia eene Moatische. See es nu aul jestorwen. Wie wieren oame Lied. Ons Voda haud ons veloten, wan ekj 6 Joa wia. Wie wonden bie miene Grootoasch. Un dee Fru met äare befriede Dochtren fua rom no aule oame Frues, ooda waut see neef dan en de Jemeent bekaunt wieren, daut see oam wieren. Un brocht dee Äten, brocht dee Kjleeda, brocht dee Zeich toom näajen fa de Kjinja. Dee brocht dee un jeef dee waut dee fäld. De Wätfrues, de oame Frues, wua Frues waut dan Mana haud, waut sikj nich werkjlich om siene Famielje kjemmad. Un dee Fru, doa denkj ekj noch väl aun. Dit es waut fa eene Fru daut wia. See wia gaunz voll von goode Woakjen un Almosen. Almosen es, wua see bie dise Tiet, doa woaren daut soo sea jetalt, daut Almosen mott no de Kjoakjenjebied jejäft un daut mott 10 Prozent sennen. Noch nich lieet de Schreft von soo. Yes, un doa wellen daut de Varsch doavon nämen en Maleachi, daut meent nu sellen de Menschen 10 Prozent von aul äa Jelt no de Kjoakjen jäwen, oba no de Kjoakjenjebied doa. De Kjoakj sent de Menschen. Doa fält kjeene Kjoakj 2 Millionen Dolla Bankräakjnunk un mea aus eene. Daut es een Jebied, de Kjoakj fält de Millionen Dolla nich, de Menschen, de oame Menschen, waut de Help fält. Daut es de Kjoakj. Gott sajcht, de Kjoakj sent de Menschen, daut es sien Kjarpa. Daut es de Kjoakj. Daut rät noch nich von een Jebied, daut daut eene Kjoakj es. But anyways, dise Fru, dee deed Almosen jäwen no de Kjoakj, no de oame Menschen. Dee deed daut werkjlich. Doa denkj ekj sea väl aun. See wia gaunz voll von goode Woakjen. Soo, dise Fru Dorkas hia, dan woa wie noch Varsch 39 äwaläsen. Soo, Petrus oba stunt opp un jinkj met an, un aus hee aunjekomen wia, brochten see am en de Bowastow, un aul de Wätfrues kjeemen rom am, hilden un weesen am de Hamden un de Kjleeda, dee Dorkas jemoakt haud, wäarent see bie an wia. Soo, dise Fru Dorkas, daut wia eene wundagoode Fru, see deed de Oame, see deed näajen fa dee, see deed de Hamden un Kjleeda jäwen, waut emma dee fäld. Doa es eene story en history von eene Fru Dorkas, daut see daut deed. Un daut es von waut et hia räden deit. Dise, un soo aul de Wätfrues kjeemen un weesen Petrus daut dise Fru, waut von eene goode Fru dee wia, waut dee oba nich aules fa de Menschen deed, woo dee an aula uthalpen deed. Un wan dee wia jestorwen, doawäajen dee hauden see Petrus doa han jekjräajen un soo. Dan schekjt Petrus an aula rut, kjneed sikj dol un bäd, dan dreid hee sikj nom Kjarpa un säd: "Tabita, sto opp." Un see muak äare Uagen op, un aus see Petrus sach, rajcht see sikj opp. Soo see wia jestorwen, dise Fru, waut aul dise goode Almosen deed un Woakjen deed. Un hia jeef Gott Petrus daut Jeschenkj, om daut hee kunn äa vom Dooden oppwakjen. En 1. Timotäus 5, Varsch 10. Dee een Zeichnis haft von goode Woakjen, wan see Kjinja oppjebrocht haft, wan see gaustfrie jewast es, wan see de Heilje äare Feet jewoschen haft, wan see de unjajedrekjte Hauntrieekjunk jejäft haft, wan see jieda goodet Woakj nojekomen es. Dit rät von dee, waut doa unjajedrekjt sent. Kjan jie Menschen, kjan jie Frues, Kjinja, waut jie veleicht soo weeten, okay, daut es een bät eene proste Städ. Woo behaundel jie de Kjinja? Ha jie Metleet met dee? Bewies jie dee woare Gottes Leew? Doo jie dee goot behaundlen? Wan waut ekj dit froag es, ekj wia soon Kjint. Mien Voda wia een sea groota Drinkja, un ons wort aunjeseenen aus mau dee äare Kjinja, mau dee äare Menschen un soo uk behaundelt. Ekj wull nu froagen, aus Menschen doa werkjlich aun denkjen doonen, met waut fa Schult see sikj oppläajen doonen, wan see jleewen, wan see mea Jelt haben, daut see dan väl bätre Menschen sent. Kjikj nu, woo ruchloos un Sind em Läwen see wonen, oba äa Hus es stromm oppjefikjst. See wonen en grootet Hus un see doonen sikj brow doamet. Brow es pride, es Stoltheit em Hoat. Un behaundlen soone, waut dan nich krakjt soo sent aus see, soo aundasch, aus wan dee nuscht wieet sent. Gott sajcht, fa soone Stolte em Hoat es hee nich jekomen, wan dee jleewen, an fält daut aul nuscht, see haben aules. Oba ekj räd nich von, wan eena jleeft, eena haft aules, waut am fält, wan Gott jeft am daut, un eena es sea dankboa un tofräd met daut bät, un daut, waut Gott am jejäft haft. Ekj räd von soont, wua see dan doonen sea Menschen aufwiesen, because see seenen dee nich soo goot aun aus see sent. Mucht daut dee haben eene Krankheit, dee Kjint, ooda dee haben Autism, ooda waut emma daut mucht sennen. Daut, wua see dan eenjemol wudden sajen, okay, met dee es et nich gaunz soo aus et mott. Veleicht haben see eene Krankheit, wua dee nich gaunz soo sent aus een jeweenelja Mensch, oba soone jrod mott eena goot behaundlen un met Leew bewiesen un doaderch wiesen, daut Gott es fa an uk. Gott haft an krakjt soo väl, wan nich mea Leew, aus soone, waut see dan talen, waut normal luten deit, ooda waut normal sent. Daut näakjste, daut rät nu von obedient sennen, soo jehuarsom. Ieeschtens woa wie nu 1. Mose 3, Varsch 16 gonen. Un to de Fru säd hee: "Ekj woa die väl mea Weedoag jäwen, wan du schwanga best, un du woascht bie de Jeburt groote Weedoag haben, doch woascht du een Velangen no dienen Maun haben, un hee woat äwa die daut Wuat fieren." Nu, de King James opp Enjelsch, daut sajcht nich, daut hee woat äwa die daut Wuat fieren. Daut sajcht gaunz waut aundret. De King James sajcht daut soo aus dit opp Enjelsch. Daut sajcht: "And he shall rule over thee." Hee woat äwa die harschen. Hee woat Wieet sennen äwa die, du saust die unjadon sennen, nu aun. 1. Korinta 11, Varsch 3. Ekj well oba, daut jie weeten, daut Christus es daut Haupt von jieda Maun, de Maun oba es daut Haupt von de Fru, Gott oba es Christus sien Haupt. Soo, dit rät von jehuarsom sennen, unjadon sennen un woo de Ordnunk es, waut Gott doa jemoakt haft. Daut haft nuscht to doonen met wieet sennen, met woo väl wieet du best, ooda daut een Maunsmensch mea wieet es aus een Frumensch. Haft nuscht, nuscht, nuscht doamet to doonen. Doot nich fuaz denkjen, wan Gott sajcht, du saust dien Maun unjadon sennen, okay, Gott leeft mienen Maun mea aus mie. No. Haft nuscht doamet to doonen. Haft met de Ordnunk, waut Gott jemoakt haft, un de Roll fa de Fru un de Roll fa dän Maun, un daut wie en de Ordnunk jehuarsom sennen, waut Gott jemoakt haft. Wiels hee es Gott. Wie sent daut Blott un de Ieed un hee es de Forma. Hee es dee, waut ons jeformt haft. 14, nein, Ieeschte Korinta 14, Varsch 34. June Frues lot stell sennen en de Jemeenten, wiels daut es an nich erlaubt to räden, oba unjadon to sennen, soo aus uk daut Jesaz sajcht. Soo, dit rät von Frues sellen nich lieren en de Jemeenten, wan de Jemeenten toopkomen doonen, soo aus Kjoakj, daut dee doa nich sellen prädjen un lieren. Efeesa 5, 22 bat 24. Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus däm Harn. Wiels de Maun es daut Haupt von de Fru, jrod soo aus Christus daut Haupt es von de Jemeent, un hee es de Rada von däm Kjarpa. Oba jrod soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo uk Frues äare ieejne Mana en aules. Un dan näakjstens es Kolossa 3, Varsch 18. Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus sikj daut jesiemt em Harn. Un dan Ieeschte Timotäus 2, Varsch 11 un 12. Lot eene Fru lieren em Stellen met aule Unjadonheit. Eene Fru oba erlaubt ekj nich, daut see lieet, uk nich, daut see äwa dän Maun harscht, oba stell es. Soo, ekj jleew, dise Varschen, dee sent soo kloa. Ekj jleew, doa es goanich väl, waut ekj kaun utlajen, waut daut meenen deit. Dan, daut es soo kloa jeschräwen. Woa wie daut jleewen un woa wie daut jehuarsom sennen? Soo ekj saj, nä, daut es nich emma leicht. En dit christelje Läwen, waut wie hia opp dise Ieed läwen, dan es et nich emma een leicht Läwen. Ooda waut de leichta es. Hab emol von waut jehieet, dee sajen, jo, ekj haud daut uk utjefungen, oba daut wia bloos soo schwoa, daut wia bloos leichta, wan ekj daut aundasch deed un trigj jinkj no daut, waut ekj ieescht aun deed. Well, yes, wan eena sikj waut Nieet lieren deit, daut es foaken schwoa, because dit es Nieet, daut mott ieescht enjeeeft un jelieet. Woo wudd et sennen, wan eena to eenem siene kjliene Kjinja sajen deed, waut dee gonen lieren krupen? Okay, du best nu aul soo foaken hanjebockt, nu doo nich mea krupen. Nu doo bloos du sitten bliewen un doo nich die noch lieren gonen, wiels daut es bloos too schwoa. Best dree Stunden en de Wota aul hast, oh, jie wieren soo krupen, es nu okay, wiels daut kost, oba nich die nu noch lieren. No, waut wie doonen un waut rajcht es un waut mott, es wie halpen dee Menschen soo aus wie kjennen. Wie kjeepen dän Rollenstool, ooda eena es doa un eena es en Enj auf un sajcht, soo, nu komm. Un dan haft eena doa noch Spältich un dan prachat eena doa, well, nich jrods prachren, oba aundre sajen, nu komm, waut hia. Soo, nu komm. Un dan, wan see ieescht gonen, oh, dan klautscht eena met de Henj soo schaftich un daut es een Moot toospräakjen. Krakjt soo met ons, wan wie lieren aul dit von de Schreften von de christelje bibelsche Fru sennen. Ons fält ons eemol uk Frues, waut doa eemol soo stonen. Oh, goot, goot. Dee bloos bliewen em Wiedagonen un daut soo doonen, waut Gott sajcht, waut du saust. Nich trigj gonen no de oole Aunjewanheiten, waut du hast jehaut, waut die nuscht toom Gooden deeden doonen, waut dien Maun nuscht Goodet halpen deeden. Bloos wieda gonen, to väare wajch. Krakjt nu, woo schwoa et es. Bloos een Staup opp eemol to väare wajch. Een Dach opp eemol, un wan daut sikj too väl späat, dan eene Stund opp eemol. Oba to väare wajch. Kjikj no väaren, waut et es. De Windshield om Foatich es soo groot, oba de kjliene Spieejel, waut dan no hinjen kjikjen, daut es mau soo kjlien. Un daut kjliene bätje, waut jie no hinjen kjikjen, bloos toom lieren von de Fäla, waut jie jemoakt haben. Un dan kjikjen, woo jie daut aundasch kjennen nu doonen, un dan to väare wajch. Soo, näakjstens es dan Ieeschte Petrus 3, Varsch 1 bat 5. Krakjt soo jie Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo daut uk wan eenje daut Wuat onjehuarsom sent, dee onen daut Wuat muchten jewonnen woaren derch de Frues äare Waundel. Daut meent, wan dien Oomkje nich een Christ es, wan dee nich Gott jehuarsom es un woo hee wont un woo hee läwen deit. Du kaust doa onen am jemols een Bibelvarsch väaläsen, jemols am een Wuat väaprädjen, kaust du am jewennen nom Harn, met woo du waundlen deist aus eene christelje Fru, ver am en sien Läwen aus siene Ehefru. Wan see aunseenen jun reinen Waundel en Forcht, daut meent reinen Waundel en Forcht em Harn Jesus Christus. Lot jun Schmock nich von buten sennen met daut Hoaflajchten un Golt omhenjen ooda Kjleeda auntrakjen, oba de vestoakna Mensch von daut Hoat. Wäa best du? Waut es dien Hoat, dien vestoakna Mensch, daut Hoat? Wäa best du doabennen? Waut daut Hoat von voll es, schelt daut Mul von. Soo, wan du daut mol kjikjst, waut, dan woascht du weeten, waut dien Hoat es. Un daut Onvewäsliche met eenen saunften un stillen Jeist, wont ver Gott sea kjestlich es. Wiels soo deeden sikj ieescht emol de heilje Frues utstroomen, dee äare Hopninj opp Gott saden un äare ieejne Mana unjadon wieren. Soo sat diene Hopninj opp Gott un go de Fäad wajch. Forwards. Dan näakjstens go wie dan nu no 2. Samuel 12, Varsch 14. Soo dit rät von daut de Gottloose Gott sienen Nomen moaken om lastren. Oba daut Kjint woat stoawen, wiels du däm Harn veacht hast. Soo dit sajcht, du hast jesindicht, un met daut du dit jesindicht hast jäajen Gott, Batscheba jenomen to diene Fru, un hast äa Ehemaun omjebrocht, daut du ar kust to diene Mumkje moaken. Du woascht nich stoawen. Oba du hast dit jedonen, un daut deit de Fient von Gott, dee waut nich Gott kjanen un nuscht von Gott wellen, daut moakt dee, waut Gott nich kjanen, Gott sienen Nomen lastren, wiels du aus mien Sän hast dise Sind jedonen. Soo du woascht nich stoawen, oba dien Kjint woat stoawen. Soo waut emma wie doonen, wie doonen ernten waut wie seien, wan wie Sinden jedonen haben. Daut kaun fa een lota komen, nich fuaz, oba du hast emma, woo eena mott wesset vehanjäwen, tolen, woo eena well kjennen sennen, wan eena es Gott onjehuarsaum jewast. Soo näakjstens woa wie nu Psalm 74, Varsch 10 gonen. Woo lang, o Gott, woat de Fient noch äwa die spotten? Woat de Fient emma äwa die schimpfen? Soo dit rät von woo de Gottloose, ooda dee waut jäajen Gott es, sajcht de Fient, de adversary, dee deit Gott sienen Nomen lastren. Un Menschen, waut doonen Gott sienen Nomen lastren, un doa äwa spotten un lachen äwa, dee sent eent met dän Fient. Dee sent enstemmen met woo de Fient deit Gott sienen Nomen lastren. Soo näakjstens soo nu Reema 2, Varsch 24. Soo dise Varschen rät von, fa dee daut dolla erkjläaren, daut Poat en Titus 2, Varsch 5, daut latste Poat, wua daut sajcht, daut Gott sien Wuat woat jelastat woaren, wäajen soone waut nich doonen Gott en Jehuarsaum läwen. Soo Reema 2, Varsch 24. Soo aus jeschräwen steit, Gott sien Nomen woat derch junt mank de Heiden jelastat. Soo dit rät von de Israeliten. Vondoag dän Dach de Israeliten, dee läwen nich Christentum, dee läwen nich christlich. Dee haben Gott aufjesajcht. Soo Gott haft sikj nu no de Heiden jedreit un dee uk Jnod jejäft, daut dee uk kjennen jerat woaren derch een een Gloowen en Jesus Christus. De Israeliten, dee läwen sea gottloos, sea met de Welt met, sea jäajen Gott. Dee jleewen, Messias es noch nich jekomen, dee woat noch komen. Un soo, dee jleewen nich de Heilje Schreft, daut latste Poat von daut Tastament. Dee jleewen, daut es nich woa. Oba Gott sajcht, derch dee deit een Deel von de Heiden Gott lastren. Un uk, wan de Jnodentiet woat derch sennen, dan woat hee sikj wada trigj no de Juden dreien, no de Israeliten dreien, un dan woat de säwen Joa Tiet komen, wua hee dee woat strofen, wäajen dee soo sea jäajen am jesindicht un jäajen am jegonen sent. Näakjstens es dan 1. Timotäus 5, Varsch 14. Soo well ekj nu, daut de jinjre Wätfrues frieen, Kjinja haben, Hus hoolen, däm Jäajna kjeene Uasoak jäwen to schellen. Däm Jäajna. De Jäajna es Soton, es de Fient. Soo Frues, junge Frues, dee sellen, de jinjre Wätfrues, dee sellen sikj fresch befrieen, Kjinja haben un Hus hoolen. Sea foaken, wan een Frumensch, nich emma, oba sea foaken, wan een Frumensch nich befriet es, dee moakt sikj daut sea drock met äare Näs nenn stäakjen en aundre Menschen äare business, wua daut nich jehieet. 1. Timotäus 6, Varsch 1. De Kjnajchts, waut unja däm Joch sent, sellen äare Harren aule Ea wieet hoolen, om daut nich de Nomen Gottes un de Lia velastat woat. Soo, dit rät von Oabeida. Ieescht emol han dee Sklowen jehaut aus Oabeida. Soo, dit rät von soone, waut de Oabeida sent, see sellen aule Ea wieet hoolen, om daut nich de Nomen Gottes un de Lia velastat woat. Wan see sikj Christen nanen, sellen see sikj oprechtich oppstalen, soo aus daut jehieet. Nich christloos läwen en business met Menschen, wua daut kjemt to Oabeit met Jelt. Sea väl Menschen han soon Gloowen, daut eena kaun nich en de Woarheit schaufen, wan et to business ooda met Jelt ooda met een Schaufen kjemt. Dan mott eena wesse lieejen, oba en Woarheit, soo daut kaun eena nich schaufen. Gott sien Nomen woat jelastat, wan eena sikj Christ nant un eena nich en Woarheit aus een Christ deit läwen, mank de Welt fa soone, wua eena deit veschaufen, waut nich Christen sent. Dee lastren Gott sien Nomen. Dee sajen: "Kjikj mol, dee sajcht, hee es Christ, dee es nuscht bäta aus ekj sie." Dee lastren Gott sien Nomen. Oba daut jeft soone, iewen mank Dietsche, ekj hab soon väl jehieet, dee han soon Gloowen, daut aus een Jeist sent Christ aum Sindach, mank Menschen, mank äare Frind, aules, jo, du kaust see oprechtich met oabeiden, oba wan et to business kjemt, ooda to Oabeit, ooda to met Jelt, du kaust see nich oprechtich mank oabeiden. Entwäda eena es een Christ, un eena es emma een Christ, ooda eena haft een heichelden, twiewelden Gloowen. Daut kaun eena nich utenaunda scheiden. Wan eena werkjlich een Christ es, werkjlich sikj hanjejäft haft fa Gott, dan deit eena fa Gott läwen, krakjt wua eena es. Em Heim, mank Menschen, waut eena een bät kjant, mank goode Frind, uk to business un mank Jelt, mank aules. Un soo, dit kjeem hia mank dise Varsch. Soo, waut haft dit to doonen met een Ehefru sennen, nich? Well, ekj jleew krakjt soo es daut met ons aus Ehefruen. Wie kjennen aulawäajen christlich läwen. Wie motten ons de Entscheidunk moaken, aus wie wellen daut doonen, waut et eenjemol brukt, wua eena mott waut oppjäwen fa. Eenjemol veliet eena aule Frind. Eenjemol woat een Deel von eenem jesajcht, wua nuscht von soo es. Oba eena mott sikj denkjen halpen un doaraun denkjen, daut Gott sitt daut aula. Krakjt wan eena nu jrods jleeft, waut daut nich, oba wan eena nu jrods jleeft, okay, jo, hia kaun ekj mie een bät een gooden Nomen moaken, oba hia kaun ekj daut een bät aundasch doonen, daut mie schmocka loten sitt to aundre Menschen, ekj sie een feina Mensch sennen. Oba Gott sitt daut wäajen. Un ea ooda lota arnt, waut eena doa jeseit haft. Wie wonen bloos en soone Welt, daut wie nich ut däm Stich komen, krakjt woo sea wie proowen. Soone Menschen, waut aul daut emma proowen ut däm Stich to gonen, fa waut see doonen, dee arnt aunnämen, fa daut aula ut däm Stich komen, fa waut see doonen. Dee haben foaken een sea hoadet Hoat, un dee haben Trubbel met sea wutich sennen, doll sennen, wäajen äa Jewessen lot dee nich too. Daut es goot. Daut es goot, daut dee Jewessen nich toloten deit, wäajen wan dee Jewessen dee wudd gaunz toloten, un see sikj nich schuldich feelen fa aul dee oaje Dinja, waut see doonen, waut see weeten, waut oaj, oaj sent, dan wudden see sikj nich jemoakt feelen von Harn. Oba wan soo dee Jewessen noch dee Sachen bodren deit, dan weet eena daut, okay, de Har schauft noch emol aun dee soo. Un dan es et nich bloos een physischa Kaumf, daut es een jeistlicha Kaumf. Soo, wan wie daut aunseenen doonen, om sien Frint, om sien Partner, wäa emma, wan dee soo strugglen doonen met irjentwaut soo schwoa, wie kjennen em Jeist gonen un soo fa dee bäden, daut Gott dee woat halpen. Un Gott woat dee halpen met dit äwakomen, daut see de Woarheit kjennen enseenen un aunnämen. Soo, ekj jleew, daut es aules fa vondoag. Ekj hop, jie haben eene scheene Wäakj jehaut. Un dien Maun jlikjt de Moltiet, ooda daut Äten, waut du fa am jemoakt hast. Aul Baste, Gott sien Säajen met junt aula. Bat näakjstet Mol.